Maraga ku, Maraga Malaja, meka gugur tempat ho'o, keluarga besar turunan tiga, mai ga, ite ikut sama-sama acara di'a, syukur terima kasih kami agu Mori Ngaran kawan. Ho'o bae agu nenti sangged ite ase kae. Wan koe etan tu'a turunan de Maraga Malaja. Bahwa persembahan ho'o. Ai danong ata tu'a so'o baro lalo pasar gana. Neho hi Abraham dan. Ema biang hia wina. Ho'o mangan baro lalo pasar gana. Sehingga ho'o kan ko hia. Ko dite. Buat persembahkan ite adalah Isa. Hanya Morin danong ga buku retang agu tundu hia Abraham. Bodoh tuwe kut beli agu anak raga buat retang. Woi. Maka ite neka manga rantang. Oleh antara ho'o, syukur terima kasih kata. Ite ho'o ga tegi tap. Kata Morin. Mai ga sama leleng agu dede dite sama kaeng lezari kudut kapu sot poli kat. Tiba ata poli kat kuku sot poli lumpur. Dia agu bakar. Itu kole nambah.